Kpaegbe gu mwẹ ota. Owẹ, je vbe ọmọ na. Aye, mo ru rẹ. Ẹ o. Iya. Ọ vbe diọn ọmwa, ọ rhe gboja vbe okhu. Erha diọn wẹ ẹvbo na. Ineta. Ọmọ ni okhu ọmwa. Kpaegbe gu mwẹ ota. Ẹ o, ọda, owẹ wa tọkpẹ. Rhunmwuda ayọn ni wọn na wẹ ne I kpaegbe a, de nọ vbọ. Ka ayọn, ka ga udo ta yi, eya nọ, kpaegbe gu mwẹ ota. Baba gbaru ru ẹdẹ. Ye kpaegbe. Aye, mo ru rẹ. Ẹ o. Agbẹyẹn wẹ yi. Agbẹyẹn wẹ yi. Agbẹyẹn wẹ. Mẹmẹ. Mẹmẹ. So, eri ma na gha rre vbe okotoko. Ọ wa gie otu ẹwa ne okotọ. Ọghọ rhie nuẹn, ọghọ rhie nuẹn. Vberriọ. Yọ, ma dile wọ. Yọ, yọ. Wẹ wẹ lọkọ tuku ghẹ. Adodo kpagbe nọ. Ọ wẹ na, wẹ na, Adodo. Ẹvbo na, wa bẹghe, ẹvbo na, wa bọ zẹ wa. Kẹ nọ. Wa tẹ na, wa hi yan ẹ. Wa hi yan ẹ. Hi egbe mẹ. Iyi. Uda na, uda na, era, wa gbe. Era kpo yi vbe otọ. Ọ mu ayọn. Ẹ vbe gbe uwẹ kpe. Aye, ọmọ ru lẹ, erriọ usaka. Ọmọ na, ẹmwẹ ne u gha ta na fi amẹ vbe ọ. Gbe ku ehe gbe, eri ma na ghẹ enọ wan enọ. Ahe. Ena tobọ ọmọ rẹ nian. Ehe. Ehe. Ọdọ ba yọ ba. Ena ne ma na yẹn bi mu dia. Aye, bi egbe vbe. Yọ ghi vbe ra e. Owẹ o. A da nẹ nọ ma vbe ẹvbo. Ẹvbo na, wa ko awẹ mi o. Owẹ, ẹvbo ya vbe ẹvbo na rẹn sẹrriọ wẹ, erha mẹ, ọdiọn dodo vbe. Ogie mi na khin. Ah, okay. Are, ogie ne ma ta. Erha uwẹ, ọ gele diọn ẹn. Wẹ vberriọ. Sokpan, ọvbokhan wẹ khin vbe kene irẹn ye now. Ọjọ we, ọjọ we. Bẹni ma wẹ guan na. Owẹ, erha mẹ, ẹ mẹ do mu akpọ ẹre yọ ọmwa na. Vbene mẹ do mu akpọ erha mẹ yọ na, ọ i kpaegbe, mẹ tota. Ọta. Exactly. Mudia o, mudia o, owẹ, wa tọkpẹ. La rre ghe, ovbi ẹmwẹ osẹ vbe usẹ. Mẹ ma rẹn wẹ, ukaka, ufafa, ra o. Ọdia! Ufafa, na ma Ẹ lọ yẹ. Laro tẹmwẹ, aye ma ru lẹ, aye ma ru lẹ. Ẹkẹ ne u rhie obọ ye ọmọ na vbe iyeke. Ẹ ma. Ẹ ma o. Ẹ ma na. Ẹ ma yeye. Ma gu gua. Wa ma dia. Ẹ ma yeye. Ma gu gua. Uwẹ na dodo kpagbe ne ọvbokhan. Lare wo na kpọnmwẹ okpu ọvbu. Owẹ. Ọma. Do wi ye, do wi ye kpaegbe gha dodo. Afẹn ma rrọọ. Amẹ egbe. Amẹ egbe vbe ọka wo. Iri taisi. Ukpaegbe. Amẹ egbe. Ẹ mọ bẹrẹ lọ. Ọwọ kan ma yọ. Ẹ ku kọju wu. Ẹ gẹlẹ oge, a gẹlẹ miẹn egbe. Ẹ mọ bẹrẹ lọ. Ọtọ, ọ nọ nọ ni. Aye ma ru lẹ. Igugua. Aye ma ru lẹ. Wa wa. Ẹ gbẹ mu rẹ na ghi. Ọsọmọ, ọsọmọ. Ọsọmọ, ọsọmọ. Kana, a ghi miẹn iran ye vbe ẹvbo na, a ghi rẹn ne khuẹrhẹ. Mẹ gha vbe gbọn nọ na rọ tata gie mẹ wa. Imẹ rhie owa ya sẹ. Ah! Adodo ra mwẹ. Nu la mi ya bi yan. Oh, asian ai. La wa ba. Ma ẹsẹ. Ẹrọ lọ. Ẹ nọ. Ẹi na nọ ẹban wẹ. Ayọn ne uwẹ do vba rinmwian, ẹre ohu ẹre mu ẹre ra. Abẹ ra ne uwẹ ọkpọ ghi vbe otọ. Izadia nana ọ yo wu. Ẹ nọ. Ọwẹ ayọn do kpanti kpin o tama eri yẹn do, a kperi yẹn do mu yọ. Ọkọ ọkọ ava. La o fu ọkọ ọkọ kan nọ, ma bi nọ wu. Wa ẹ mẹ ẹvbo na. Wa ẹ mẹ ẹvbo na. Igualẹ. Asian. Ẹ o. Owe. Ẹhẹn, come on, come in. Uwe ati ladian, ibi te do miẹn o. Te vbe ni sọghe Agege. Owe, iye ghe do miẹn owe na. Nde iwọ sunu de vbe ko. Owe, a wẹ a rẹ vbe na wẹ erha imẹ, ọ diọn nẹ Adodo. Fa ne mẹ wẹ mẹ i rhie ko, mẹ na wẹ ne Adodo kpaegbe, wẹ na wẹ ne ẹ kpaegbe. Eo, ọmọ. Rhunmwuda ọnii wẹ na dọlọ gbe a de vbe owiẹ na na. Ẹ nọ dọn wẹ. Eo, oghian ne ọ gba oghian mwẹ. Rhunmwuda wẹ, u khian sẹtin wẹ ne Adodo kpaegbe vbe a gha rhun tota. Mana, rhunmwuda, Adodo diẹn wẹ, ọ suẹn ọmọ na Adodo biẹ avbe Alagbodẹ. Alagbodẹ Adodo, ẹ wẹ. Owe, ibẹbẹ ghe kinu ke dee. Idẹghẹ nẹ wẹ, ne uwẹ ọ yọ ike. Wẹ, ọ yọ ike. A ya vbe ghi wẹ ọghe wẹ, mẹ, ọ gha gbọkha vbe ẹvbo na. Ya ghi wa rẹn wẹ, a miẹn vbe iye emwi mẹ. Ọ ma, a yọ ike. Ọ na vbe ẹvbo na vbe. Ma nọ vbe ẹvbo, ẹvbo ta ne u wẹ mẹ i tama wẹ. U bọ ode, u bọ ode. Ọ ma ye egbe vbe sẹ. Eo, a deghẹ u tu ma wan fua, u bu mwẹ a dee, rhirhi a, rhirhi ibude nuẹn. Erha, enọ wẹ nọ, ọ dia Adodo, sokpan, ọ ma ghi ọba Adodo. U gha te wẹ ne Adodo kpaegbe vbe a gha rhun tota, erha a rre evba, ọ ku ẹre ne Adodo kpaegbe rhun tota. A, mẹ na vbe gu ẹre. Abi iran mu ọmọ na rria, ẹ te iran fi obọ ra ne a rherhe na. Ọ ma, ike, iran rhie eke ni rhie. Arogba, akpọkha ne ọmọ. Mẹ ne o, ayọmọ ru lẹ. Okpia ẹkpẹn. Sọmọ bọ. Imotu ẹre. Ọmọ wa gbẹse, ọyẹnmwẹ ra sẹ ni biẹ ọe. Mẹ ne uwẹ ye eke. Agbọkha, ẹ da mwẹ ghaghaga. Ne iran vbe ọta vbe iko ni, ne iran ta ni. Ẹmwẹ ne ke gbe, ẹ i nọ. Ọdiọn wẹ ne ọ vbe a, ọ na ya Adodo eke. Orria nọ, a khian sẹ ọmwa. Orria ni ya gbe ẹyin ẹko. Wẹ bẹghe vbe erhugua ọdiọn. Iya. A mimi, ẹ nọ obọ erha. Ovbi ọba rhie ọba, ovbi ọdọn wẹ, ọ rhie ikpia vbe ukhu. Erriọ wa lọ ghi rhie imẹ wa ye iko ni. Ẹ ma fian ma, mẹ rhie uwẹ ye eke. Iyẹn. Ọzọ ẹmwẹ, ẹ bẹ ya mu ẹmwẹ gọre. Wẹ se, erriọ mu ẹjọ. Wẹ se. Hey! Na wa mẹ ne ọ viọ ẹre. Adoro wẹ irẹn gba gbe ne imẹ tota. Azọ ya egbe. Wẹ ne erha imẹ diẹn. Uku ẹmwẹ ra. Uku ẹmwẹ ẹmwẹ. Ekere dọ ma ku ewu fọ ekene oye vbe odọ. Ekere khian nọ. Ọre ma wẹ o ma se ekene oye, ma miẹn vbe aro. Ya, ẹghẹ ghe mẹ wa yo dọ ni, ẹ wa lọ ku fo yo dẹ. Ọ ekene wa jo. Ime mi ove ni mẹ vbe wu. Iya, mẹ nọ si mi ọmwa. Ibo kire kire ye nẹ. Iya gba ọghe, ima ọna ọfe, ọ ma vbe fe, ọ leva. Ẹ o, ero dunu agbọn. Ẹ ọnọ ẹ ma vbe rhie ọvbe họ. Mẹ wẹ mi unu agbọn. Iwe mi nọ ye mwẹ. Ẹ ma ta. Erha mi ọ khian mẹ sẹ nẹ. Ẹgele o. Ọ khian mẹ sẹ nẹ, ọ ma khian mẹ. Ọ bu ẹrun da alagbọn ti. Alagbọn ti, ọ ma lagbọn ti. Ta ni. It cannot fly. No. Fly not. Erriọ sẹ nẹ, imi vbe zọ nẹ vbe okhere khere wẹ owa na. Ya rhie gbe fọ sẹ yọ. Unda mo pa mo jọ owa na. Wẹ tama wẹ na. Le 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 na. Ya, ẹ mo yan wa. Erha mi, erha mi, ọ wu fua nẹ. Ime a mu ẹkhin. Ẹgele oge. And the son. Wa ọmọ ti o ni. Ọmọ ti o ni wa. Uru okpia ahọ vbe imi. So ba. La la wa. Wa ti awe. Mi ghe de bi do ri ri. Ihe ọkọ nọ fi emi ghe. Ẹ o. Agbọkẹ. Wa ke khian na nia. Ihe mu nya wẹ gbe. Ihe mu nya wẹ gbe. Ẹ wọn. Ayọ mo rule. Evbiaro, iran tama na. Rhunmwuda Adodo, wọn ma mu orhiri ma gbe kuọ ẹre. Mẹmẹ na wẹ ne Adodo kpaegbe vbe aga, Adodo na wẹ irẹn kpaegbe. Ọdiọn wẹ na yọ ike. Ẹgbẹ ni, ẹgbẹ Adodo. Ke irẹn ya sẹ egbe ikhuo ne ọ viọ ye owa, ya sẹ egbe ivbi ẹre, ya ye egbe ni khiotọ ne ọ gbẹe vbi. Erriọ ọ gha ne ọ sẹ, erriọ ọ gha ne ọ rhunmwuda, I ma emwi ne Adodo re ne ọ wan mẹ yan, ẹwẹ ẹwẹ ọghe. Adodo, Adodo, ọ ma mu orhiri ma gbe kuẹ, ọ na ya ọvbokhan ghe mwẹ, ya tama ẹn wẹ, a biẹ ogie ga. Ẹ tie ọvbokhan. Ẹ tie ọvbokhan. Iran ọnii a gbe ẹko ẹko. Iyọ. Irhu ẹyẹ ke. Awẹ agbọn, awẹ ẹrinmwi. Awẹ agbọn, awẹ ẹrinmwi. Awẹ agbọn, awẹ ẹrinmwi. Mẹ ne Agbọkhae, ne ovbi a miẹn ọse vbe usẹ. Adodo, wan ma mu orhiri ma gbe kuọ ẹre. Mẹ na wẹ ne Adodo kpaegbe vbe aga ne imẹ tota. Adodo wẹ irẹn kpaegbe. Owe, ka emwa ni gha rre evba, iran na yọ ike, iran na wẹ ne ẹ kpaegbe. Ivbiẹn vbe ne ẹmwata ne ẹ gui, ne ẹ mu uwa vbe egbe, ne ivbi iran gha zẹ eba gha vbe ọsẹghẹ. I ghi rre nian, do gbala Adodo, ke irẹn ke ẹgbọ ẹre, ya gha yi iran ye owa, ya gha yi iran ye otọ ne ọ gbẹe vbi. Adodo, ọ ma mu orhiri ma gbe kuọ. Mẹmẹ, u na ya ọvbokhan ya ghe mwẹ, u na mianmian wẹ, a biẹ ogie ga, ẹ tie ọvbokhan. Ya guẹ wẹ, mẹmẹ, ọ gha ẹgbọ kha, emwi iyevbi mwẹ eva ẹrrọọ. Adodo, banbanna kpa, ọna ọ gha ma zẹ ne I ya wa Adodo vbe ẹgbọ ẹre. Ọna ọre Adodo. Adodo, u na ya ọvbokhan ghe mwẹ, u na mianmian wẹ a biẹ ogie ga, ẹ tie ọvbokhan. Ya gu wẹ rẹn wẹ mẹmẹ ọ gha gbọ kha, emwi iyevbi mwẹ eva ẹrrọọ. Ikhuo eva ne u mwẹ vbe owa ẹre na khin. Ya i ye ne okhuo ne ọdiọn ne ọ rrọọ, ya khian ọdayọn, ne ukpogieva, ọ gha khuan, ẹ miẹn vbe ẹkpo. Ọ ye vbe ji ni gai, ọ la unu ẹre, ọ la onisan vẹ kua, ẹ i vbe ni gho khian ẹre. Enẹ ivbi eva ni ikpia. Iyọkpa khian ne ọ bi la asẹn, ọ bi la asẹn yo, ọ bi la asẹn rre owa. Ne okpia ne ukpogieva, ọ si wan, ọ wa si wan, ẹ i miẹn, ẹ i miẹn vbe rhọkpa, ẹ i miẹn igho vbọ, ọ wa si wan, ọ khian obẹ ru ẹre. Enẹ ivbi eva ni ikhuo. Adodo, ya iran khian igbiagia. Igbiagia ne ọghọghọ ya iran khian vbe ẹvbo na. Wa rẹn vbe ọ rre. Eya na nian, olighi vbe oyanghan, eve vbe omẹ, Ẹ i mu ku uwa. Banbanna kpa. Adodo, vbene I gbalọ ẹre na, ke ugbẹ ke gbe wẹ, a dẹ gbe miẹn emwi ne ọ maa, a miẹn uwa miẹn. Ya guẹ wẹ mẹmwẹ, ọ gha gbe ọkha. Adodo, uso ye. Ẹmwata. Agbọkhaẹvbo. Ovbi ọse, ovbi awua. A i miẹn oya kpa ne ọ ma ya mẹ. Ma wa rre iko ni, ọ wẹ ota. Ọ wa rre. Ọ wẹ ne ọ khian mwẹ kpaegbe ne irẹn tota. Ne imẹ kpaegbe ne uwẹ tota. Ẹvbe ru, ya wẹ, Agbọkhaẹvbo. Ovbi a miẹn miẹn okhuo. Ne imẹ kpaegbe. Ọ wẹ, ọ miẹn ta yan. Ọ wẹ, ehe ne ọ khẹke rhiẹn, rhunmwuda ẹre na. Evba ni a gha du iko, evba ni ẹ khian gha tota yi. Irẹn do tota yi, ehe ne ọ khẹke rhiẹn vbe iko na. Rhunmwuda ọnii, ọ wẹ mẹ ma sẹ rhiẹn, ọ ma wẹ ọkpa dia sẹ rhiẹn ẹvbo na, ni kpaegbe. Ọmọ guguan, ọ wa wẹ imẹ yi, ni kpaegbe. Agbọkhaẹvbo ẹre ne ọ wan mẹ nian. Ẹ wo, ẹ mẹ fo wo nẹ. Ọmọ ma mu odidi ma gbe kua ẹre. Ọ wẹ ne uwan fu ẹdẹ ẹrẹdin yẹn, ne ọ vbe diẹn ẹrẹdin ye, ne ọ kpaegbe ne irẹn tota. Gie ba mẹ. Ọna ma sẹ ne ọ rhie ọma, ne ọ rhie ọma gie. Vbene mẹ ye, mẹ i de ta lọ yeye. Agbọkhaẹvbo ne ọ suẹn obọ hoho, de emwi ne ọ ya sa? Esagiẹn wa ya sa. Agbọkhaẹvbo, esagiẹn ọ ya so ze ne ọ do na, ọ na ya rhovbiẹ ne mẹ, ọ da fi ma, ikọdiọn wẹ, I vbe gbe mu emwi ọkpa ne iran wa wẹ, ya i wa khan ni vbe. Ne iran wa ko baba mu. Iran wa ko baba mu, iran baba mu, iran guọ ẹre, iran guọ ẹre. Ọ rẹn wẹ, ọ khẹke ne a rhie uyi nene ọwanrẹn. Erriọ wa khẹke, I wa ye egbe, I wa ye egbe ya fẹfẹ deba wẹ. I wa ye egbe ya deba wẹ, rhunmwuda ọvbokhan ne ọ ma sẹ ne ọ gba kpan, ọ na gba kpan. Akpọ wọn gbe. Wa wẹ se, vbene uwa tae ni, ẹ i tẹte ma. Wa rẹn mwẹ vbe ẹvbo na kẹghẹ gha dee, I ma, I rhie obọ ya mẹ, I rhie obọ ya mẹ ne ọ roro, I rhie obọ ya mẹ roro. I ma vbe gualọ emwi dan dẹ. I ma ho ne a vbe do lọ ekọ ẹvbo obọ. Wa rẹn wẹ erha, erha ọse, ọse mwẹ gha nọ. I gualọ wẹ ne mọ, irẹn wẹ mẹ mwẹ ọmọ ne ọ ẹtin. Ne ọ ẹtin wẹ ye, a gele gbe ẹko rẹ, ẹko gbe mwẹ kie. I gualọ vberriọ. Deghẹ ọma ne ọ guan wẹ khin. Deghẹ ọma ne ọ guan wẹ khin. Ọ hẹn gie danmwẹ eki ne ọ do na danmwẹ. Ẹki sẹ ya na, ne erha ya kpẹkpa fie ne oje na, mẹ gu ọma mọ bọgọ. Ọ khẹke ne ọ rẹn wẹ, erha ọma, eyin ezoza na. Wa sẹ, wa sẹ. Na mẹ, mẹ wa rẹn wẹ wa eva, wa gualọ emwi ne ọ tọn. Sokpan eni mẹ, emwi ne ọ tọn wa nọ. Mẹ gha winna iwinna ni wa wo bi mẹ. Vbene uwẹ na wẹ ne imẹ si ẹe, mẹ gha dobọ si ẹe, imẹ gha gualọ eke lala egbe. Lahọ, lahọ. Imẹ gha gualọ eke lala egbe. Ọvbokhan, ọvbokhan kpokpẹ. Mẹ wa ye egbe ya ba ne u ta. Gari na miẹn na di ni kẹ vbe wẹ, u miẹn emwi ni biẹ ka wẹ vbe ibu ẹ Agbọkhaẹvbo re. U kha miẹn wẹ, u ma gie. Ẹhẹn. Ọ ya wa sẹ. Ọ ya wa sẹ. Ọvbokhan, ọvbokhan kpokpẹ, a ma rẹn sẹ vbe hia kpokpẹ. Wa lahọ na sẹ. Ah, uhunmwu na vbe ẹgbẹn, rhunmwuda ọmwa uhunmwu nọ. Ẹ o, yeye. Ọvbokhan kpokpẹ, wa lahọ, ma wẹ na mu ẹn nọ. Wa sẹ, wa sẹ. Ọmọ, irẹn vbe ne u ta, irẹn equation. Wa sẹ, irẹn vbe ne uwa zẹtin o. Mẹ rẹn nẹ. Irẹn vbe ne mu ni bia zẹtin, wa sẹ. Ota ni ẹ, vbe na na miẹn wẹ, uyi nọ khẹke mẹ, ọ ma nu a rhie mẹ vbe owa na. Ya tama wẹ wẹ, vbe na muza keke, erha muza ni. Ogieva. E baba ma tama uwẹ wẹ imẹ ọdiọn. Wẹ ọdiọn. E baba ma tama uwẹ wẹ imẹ ọdiọn. Wẹ ọdiọn, wa ya ọdiọn. E baba ma tama uwẹ wẹ imẹ ọdiọn. Ọma, e baba. Wa ya ọdiọn, ta ni yẹn. E baba wa ni ba na Ogieva. Ẹhẹn. Kọ aba. Bọ vbe khin na, bọ vbe khin. Baba, Ogieva. Kẹghẹ kẹghẹ ọ rhie ra e. Ogieva, e tu wa ya fẹ vbe owa na. Ẹ wẹ mwẹ kada. Ẹ wẹ mwẹ kada. Ẹghẹ ya, wa na wa tọn ne uwa, vbe ọ khin na yi? Vbe ọ khin na ne uwa na gie gbe ọkọ, vbe ọ gba gie gbe erha uwa vbe owa? Ogieva rhie ra, ẹ tuẹ mwẹ kada yi. Baba, wa ba tama ẹn ne imẹ ọdiọn. Imẹ ẹ ta na nian, wa ma he họn. Egbe wa wọ mẹ. Ha? Na mẹ lahọ, ẹzẹ yi iran re. Ẹbe rhunmwuda iran mu afianma. Ọna unu ya mu afianma. Iran iwinna ne ọ mu iran. Egbe wọ mẹ. Wa rhie evbare tuẹ mẹ. Ọna ẹdiguẹ, ọna. Na mẹ evbare ga nẹ. Do a rhie evbare nọ, ẹzẹ yi iran re. Do a rhie evbare na. Iwu iran ya fẹfẹ kpa a rhie iwinna nẹ. Ya ta lẹ mẹ vbe owa. Iran na ni iran o. Iran na ni iran. I gha mu ẹre na wẹ na, ẹ ma, wa na tie yo. Ah, ma họn. A gbe do. Ah, baba. A gbe do. Ọ vbe lu gha ne ọ ma mwẹ, na tie ọ ma mwẹ. Baba, mẹ na tie, wa vbe tie ọ ma mwẹ. Mẹ na tie ọ ma mwẹ o. Ọ ma mwẹ, ọ ma mwẹ, ọni ọ kha. Okha. Dana to, a gbe do. Vbe gie, ọna ya ta ne wa rhie wan ni yọ. Ebe na pẹrẹ, ebe na pẹrẹ. Vbe a ya kha wẹ? Iran, ọni ebe a de koduku de, ọ han ghi so. Ẹ, ọye. Ẹ wẹ a sa na wa. Ebe ne ọ vẹ ne ọ rre otọ. Ebe na pẹrẹ, ebe na vẹ, ọ fotofoto. Ah, otọ. U ma vbe họn ẹ. E baba kha ẹ wa, wa ma vbe rhie rhọkpa. Ya ghe do ba wẹ. Wẹ ta nian. Ọ wẹ ebe na pẹrẹ. Pẹrẹ. Ebe na pẹrẹ. Ọni ebe ne ọ kpẹ vbe uwa mẹ. Ọ ghi ye pẹrẹ pẹrẹ. Aye, eba na, baba ghe, e baba rhie pass mark mẹ. Ebe na pẹrẹ, ebe na pẹrẹ. Eba ka ni pẹrẹ pẹrẹ. Ẹ mẹ ta ba, mẹ ma le ta. Wẹ ma se tẹ, a mọ wa ya se wa ya. Wẹ ma le ba ka da yi. Ẹ ma le ba ka ẹro, ebi okhuo vbe ebe yan ẹro. Wọ da lọ, a ẹ do vbe. Ebe na pẹrẹ, ebe na pẹrẹ. Emwi ne ọ ya ẹre khọ wẹ, ahianmwẹ eva na tie ye otọ, ahianmwẹ. I te wa te ba. Ma te rhọkpa. Oye ne te wa wu. Ọmọ ne wa kọ ẹ. Vbe wa na họn. Ẹ, wa. Ebe na pẹrẹ, ebe na pẹrẹ. Vbe ọ ya kha yan mwẹ. E, nene mi wa vbe kpa. Te wa rọ ọmọ kpa mwẹ ba. Ebe na pẹrẹ. Ebe na pẹrẹ. Ahianmwẹ eva gha tie ye otọ. Wa emọ ni ọwa. Wa ma biẹ nian. Ẹ, ima. Te wẹ ba ka nọ. Ẹ o, ọ na vbe, wa wẹ nene a o. Ẹ, ma wẹ ne, ma wẹ ne. Ne a vbe gbe vbe tama uwa ni wẹ, ne a vbe tama uwa wẹ, wẹ wẹ khu. Wẹ wẹ khu. Iran ni baba. Wẹ wẹ. Wẹ wẹ khuru. Wẹ wẹ ni jẹ na leva, ẹni ọni wọn mẹ no khuru. Wẹ wẹ. Wẹ wẹ. Wẹ wẹ khuru. U ma ọ wẹ, wẹ wẹ, a wẹ pọti. Wẹ wẹ. Ọ vbe do khuru. Wẹ wẹ, wẹ wẹ. Wẹ wẹ khuru. Baba, yo, ya ma wọn. Nana bi no, nana bi wẹ. Wẹ wẹ khuru. Ọni ọmwa ne ọ ke otọ obo rre. Khuru. Ẹmwẹ obo. Ẹ, khuru. Ẹ nọ. Ọma, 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 ọma. Ọma. U ma ẹdẹ mi rhọkpa. Ọni wẹ, a i fi obọ ye ẹko tọlọ.